Assalamualaikum Cut Bul Lover. Seperti janji Cut Bul ya, di Langsa aku mau perawatan, guys. Jadi kalian yang mungkin masih dengan suasana TikTok yang amat sangat memanas, udahlah guys, abaikan aja. Ya, buat teman-teman juga yang mungkin kesel, sakit hati karena mereka ngatain Cut Bul, udah biarin aja. Yang penting kalian di Instagram baik-baik karena kalian tahu gimana, seperti apa karakter Cut Bul yang sebenarnya. Well guys, yang perlu kusampaikan buat kalian juga, udah sabar-sabar aja lah. Gak apa-apa, Cut Bul dihina, dimaki, diapa, udahlah, difitnah juga udah kebai. Nyan mantong tanyoe Cut Bul Lover. Kalian harus enjoy, guys. Jadi jangan nanti video di sana kalian screenshot, "Cut Bul, sakit kali hati kami lah. CB kenapa nggak dituntut aja?" Hai, tatuntut, guys, man saboh nanggroe Aceh. Kalheueh kupeugah ke target kita cuma satu. Kabeh meurumpok target ka selesai. Masalah awak nyan fitnah aku, itu urusan dia dengan Tuhan ya girl ya. Jadi hana payah pakoe lagi kan, guys. Miseue hai Cut Bul si gam boneng, oh meugutai nyan hana lapor. Hana payah aku lapor lom, ka ilapor lé Imran Pasé. Imran Pasé tu udah buat laporan. Ngapain Cut Bul tambah-tambahin laporan? Yang ada bikin capek polisi aja. Kok banyak kali laporan dia, laporan dia kan banyak kali kan? Ya udah biar aja Imran Pasé yang udah laporin, ngapain Cut Bul laporin kan? Oh, mengenai ada yang bilang fitnah Cut Bul masa konflik ini itu. Guys, ini aku kasih tahu lah, kalian di Instagram ini kan pola pikirnya udah open mind ya. Sekarang gini, posisi anak yang kelahiran 90 ya, siapa pun yang kelahiran 90, 91, 92, misal kayak Cut Bul ya kan. Itu kiban cara ipeugah tanyoe korban, apa, menjual apa segala macam, peubloe droe, peugah droe ka janda dari masa konflik, kiban cara ipeugah lagèe nyan leh. Sedangkan tanyoe lahé thôn 90. Kita yang lahir 92 ya, ya. Ni aku kasih tahu sama kalian yang kelahiran, enggak mungkin lah, guys. Ini hitung ya, konflik itu, damai konflik itu setelah tsunami. Karena kenapa? Cut Bul ingat kali hari Minggu itu masih terjadi kontak senjata di daerah Kedai Krueng, posisinya di Blang Gurah, masih jadi kontak senjata tuh tanggal malam 26 Desember. Karena kan Natal itu Cut Bul ulang tahun, 25 Desember Cut Bul ulang tahun, tsunami 26 Desember. Ya nggak sih? Ya kan? 2002, 2004. Nah, posisi 2004. Kiban cara ipeugah itanyoe ka janda tu dari masa konflik kan? Sedangkan itanyoe manteng tahun 2020 pun manteng lah leh SD. Man dari hinan manteng aja ka pikir lewat kah bahwa nyan keupue fitnah. Kecuali meunoe. Kecuali misal seandai jih ni ya, dia mau mengarang cerita biar menjadi fitnah baru. Tapi bersesuai dengan logika. Ma miseue lagèe nyoe, aku peugah thôn lah. Coba kita hitung. 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 2000. Misal dah kengat. Thôn 2000 mantong tanyoe padum thôn baro umu. Nyan ban juga kira kan. Thôn 2000 na 10 thôn sama baro umu tu. Na usia 10 tahun, 9 tahun lah. Man ék mungkén tanyoe ka janda. Jadi awak kabeh beungèh-beungèh gara-gara ikheun nyan Cut Bul kok diam aja. Kenapa nggak Cut Bul lapori? Ngapain kita lapori? Ada diketahui sama polisi. Cut Bul nyoe nyan pih ya peureumeun ureueng-ureueng bangai tu. Mesti ikheun lagèe ahli polisi. Kan malèe lông. Han mungkén cit hai. Oh cuba pikir leh, itanyoe thôn 2000 mantong baro tatamong SD. Kan kita dua, kecuali Cut Bul kelahiran tahun berapa? 80, 81, 88. Nyan hom lah meh peugah lagèe nyan, kan? Nyan mantong tamong logika. Oh iyalah, kelahiran mantong thôn 88, 82. 82 nyan darling. Eh, darling 82 lah. Oh mesti lagèe darling betul. Ipeugah kajeuet keu gam nyan ipatéh lé gob karena pakai lahiran 82 memang bukti nyata ada fotonya. Ya mbak, kecuali dia ni membuat konsep baru, jangan bawa-bawa konflik karena cit han logika meunyoe ngon ureueng akal sehat nggak akan masuk logika. Ya udahlah kayak gini aja intinya. Berarti meunyoe peugèt drama baru, meunyoe neuk peugèt fitnah, peugah aju mantong. Cut Bul itu kan pelakor mengambil suami temannya ataupun suami Cut Bul itu suami orang. Nyan hom lah mantong cit piké, "Peue beutôi nyan leh? Peue beutôi nyan lakoe Cut Bul nyan lakoe gob?" Meunyoe ureueng nyang ka lheueh follower Cut Bul nyang lama, hai patéh, kadang pakon na buku nikah leungkap surat, sampai trôh keudéh Masjid Raya Baiturrahman jijeulamé isepil, ka hana mungkén nyoe kan. Nyan ka meunyoe ineuk peugah fitnah miseue ka. Nyoe keupeue lagèe nyan drama, nam deh peugah, Cut Bul itu pelakor mengambil suami temennya. Ataupun dia bilang lah buat fitnah baru. Nyan lakoe Cut Bul nyan pane na, nyan kan lakoe ngon imeukawén lé Cut Bul. Ha, nyan miseue lagèe nyan, miseue ineuk peugah fitnah. Ataupun nyan kan lakoe gob icok keu jih, icré leh peurumoh phôn. Ah, lihat, imeukawén dengan Cut Bul. Nyan hom lah meunyoe ineuk peugah fitnah lagèe nyan. Nyan mantong jeuet nyoe pukon, nyoe pukon, nyoe pukon. Tapi meunyoe ureueng nyang nyoe, miseue ureueng gampông Darli, cang geupatéh. Nyan ka, oh, pane na Junaidi mantong dari phôn teulak imeukawén, miseue lagèe nyan kan. Miseue ureueng gampông kèe, itu pue cit. Nyan kan duda, Cut Bul pih nyoe pruet nyan phôn lakoe phôn. Hai, aku berubah silsilah. Nyak nyamban ni jih meunyoe peugah fitnah. Maksud jih kan, udahlah, kalian gak usah open itu. Cut Bul aja enjoy aja nikmati hidup. Kalian jangan terprovokasi. Bèk terpengaruh atra-atra lagèe nyan. Unfaedah, girly. Oke lah guys ya, sekian aja, aku mau perawatan dulu ya. Ini udah sampai di Vindi Clinic. Bèk that kapakoe atra-atra lagèe nyan. Unfaedah. Ilông mantong ha ék kupeureumeun atra lagèe nyan. Ini ada peureumeun. Oh, biasalah ureueng nyang mita-mita FYP. Pajan cit lom. Cit ka, kalian bisa stalking-stalking ya, story-story orang tu ke bawah. Kalau bukan karena Cut Bul, nggak akan ada FYP satu pun. Kan kita bisa melihat kan, apa namanya itu, berapa viewers-viewers, padum ribu, padum nyoe kan bisa kita lihat kan. Kita buka profilnya gitu kan. Nyan keuh seulama na lông hai teumeung FYP awak nyan. Mak, awak pikir ke? Oke ya guys ya, kita mau perawatan dulu ya. Awak kah bèk dawa-dawa sampai keudroe-droe bah inan geuring. Kalian nggak usah bela-bela aku, nanti kalian kena hujat juga. Sekian, terima kasih. Yuk kita perawatan.